Amun ad ḍfarm agid-nax. Iẓẓul Lamir n Imumnen, agellid Muḥemmed wis sḍis, Ṛebbi ad t-inṣeṛ, ass-ad taẓallit n lǧumuɛa g tmesgida n Lanṣar g tmdint n Rbaḍ. Limam n tmesgida iwekked xef waddur n umcawar g usnyuddu n lumur n lumt n lislam. Teɛlem lwizara n lqusur lmalakiya d tcrifat d lawsima mas idda ugellid Muḥemmed wis sḍis, Ṛebbi ad t-inṣeṛ, ass-ad g lberlaman ad ireyyes xef unerẓum n umur amezgaru seg useggas n tcriɛ wis rebɛa seg lwilaya tcriɛiya tis tesɛa. S lemsibt-ad idda ugellid ad ixṭeb lxiṭab-nnes imeqquren dat inebdaden n lmejlis n nnwab d useqqimu n yimciwren. Lxiṭab ad ittusezri g wammas n lidaɛa d tilivizyu seg lisebdant n ssaɛt n 3 d 45 dqiqt, ḍart n uzil n wass-ad. Izref neɣ d lqanun lmaliya n useggas 2015 d izerfan s mi ɣa ttusnyuddun istayn, d iddan d iberdan ɣa ittuḍfaren ḥma ad ttugen cigan iɛeddun g temnaḍt n lqaḍa. Tid igan tinqaḍ n d iddan g lbernamaj neɣ d lblan nxemmi ɣa idda umur n useggas n tcriɛ n lberlaman aseggas-ad imrar awal. Ugar ad aɣ nḍfar d reportaj nx usujid Zahra Lhadef. Ḍfarm tteqrir. Aseggas tcriɛi amaynu d ijj n lmaḥeṭṭa temɣar di lwilaya tcriɛiya wis tesɛa, d ijub ddiɣ ijj n lmerḥala ntiqaliya iggwa ad tawi ɣa uɛdar imɣar. Lɛadad ameqqran n lmacariɛ n izerfan ggwan ad mcawaren xas, ma n aktar tin yessawaren x min yetwaḥeqqen di lintixabat. Amcmin yetmeyyez aseggas tcriɛi amaynu ggwan ad ssufɣen ma n aktar izerfan, x uzeǧǧif-nnes aɛdar n lɛadala d nniḍam n rritiro d lmaqasa. Di lajinda n useggas tcriɛi amaynu ggwan rmarret nniḍen ad msawaren x uzref tanḍimi n lmaliya d lmecruɛ n uzref n lmaliya 2015, amsegwar ad tiri lmutabaɛa n liltizamat n lḥukuma. المستوى السياسي. X lmustawa asiyasi nettat d ijn rɣiǧet i lmacariɛ izerfan i itneḍḍamen lintixabat. Azref n tanḍim n ljiha, azref n tanḍim n ljamaɛat, d izerfan n llawaiḥ, manaya d ijn ddusi imɣar. Izerfan, ɣa-neɣ ɛawd azref n lmaliya. Iteṭṭef aṭas n lweqt, itxeṣṣa ijn lweqt imɣar i umcawar, akk ci lqaḍaya i tehtamm zeg meqqran n tmurt-nneɣ. Ɛawd deg uɣezdis n wigdud dayes tnayn izerfan muhimma. Rritiro i ggwan ad xas msawaren di lberlaman, ɛawd din ijn uzref muhim ggwan ad ssidfen lxawaṣ g iyyar n ṣṣeḥḥat. ثم هناك قانون مهم اللي غادي يتفتح بموجبه الرأس مال الخاص باش يدخل المجال ديال الصحة، قانون ممارسة الطب، واللي غادي يحظى كذلك بنقاش كبير جدًا في البرلمان. Mara nẓra lajinda n useggas-a tcriɛi amaynu, a t-naf itmeyyaz s lḥayawiya temɣar, tettar ma n aktar n tzemmar di lxedmet d umsefham jar isiyasiyen d lfuraqa n wigdud bac ad zman ad nḍwen niɣ ad neqqzen lɛaqabat i ɣa yafen deg ubrid-nsen. هذه المرحلة تحتاج. Lmerḥala-ya teḥtaǧ ijn lixtilaf, mkul ijn ad yiri msul x min iqqar, ad yiri raqi, ijj umḥizwar dimuqraṭi ad yuc ljawda i tsentutin di lwilaya tcriɛiya i d-yusin. انتقالية تأسيسية لإصلاحات كبرى. المطلوب أن يتجرد الجميع للمصلحة العليا للوطن. Zi mi nẓra ntafeq ddewra-ya ɣas ijn weɛdar imɣar i tettar aṭas n tzemmar. Di ddewra tcriɛiyya tamaynut ad afen ma n aktar n lmuraqabat i ɣa iggen abrid n ddimuqraṭiyya i teḍfar tmurt-nneɣ. G wass wis sin seg twuriwin n ugraw n usɣim n lejna tis rebɛa iḍfaren i tejmaɛt n tmunt n tmizar n ddunit, ssemɣren inebdaden yuggan xef imuren n imezdaɣ g tmizar n umaḍal ṛṛay n lḥukm ddati, g nnan mas nta ag gan abrid s mi ddan imezdaɣ n laqalim n Ṣṣeḥra ad mḍan xef lumur-nsen ddaw n nnbaṭ n Lmeɣrib, nta ag gan abrid s mi ɣa tfukku ddɛut n Ṣṣeḥra. Lemsibt igat nagmi ssemɣren cigan ismsiten d lmacariɛ ittugan g laqalim n Ṣṣeḥra tameɣrabit. Lemsibt igat nagmi beddin xef tlufa d tɛeqqidin ittuskan xef imeɣrabin neɣ imezdaɣ itwamẓen s ddraɛ g ixxamen n Tinduf nna d-yusan g tmizar n tmazirt n Ljazayr. Ad nḍfar ugar xef twuriwin n ugraw-ad nx usujid Salwa Lmqeddem. Yinni ixedmen g umas n waydud, g iyyar n tseqqar n uterras g umaḍal, zzaysen yinni isiwren ad inin x rmeziyat n rxezrat n rḥkam g laqalim n wadday yessewjed Lmeɣrib. Semɣren rmeziyat i ɣas ma d ibedd ḥasu, wa tiri d gumi mux tsitim Lmeɣrib d tmura nniḍen n Afriqya. Processus. Abrid n umsawar i teḍfar rummat imunen rux ibedd s nniy ddɛfan d yijjan ɣa iɣezdisan nniḍen ḥasu i gi xeǧqen imenɣan, wa mux twariɣ lmacruɛ n raḥkam yessewjed Lmeɣrib ɣas rhimmet. Comment dirais-je, un conflit artificiel qu'ils ont créé. الجزائر هي Rejzayer d nettat d resbab g imxumbar yeǧǧan, u Ijzayriyen yeṭṭfen awar g unegraw-a wekkden manaya. الجزائريين الذي وردت مداخلتهم اليوم أمام هذه اللجنة. Awar g unegraw-a ira yeǧǧa waha x tzemmar i iteg Lmeɣrib ma d igmen laqalim-ines n wadday, u ɛawed d min itemsaren g tenwarin n Tinduf g tesɣart n yinni yettwaḥaren dinni. Afin qu'ils puissent vivre. Yinni qqimen g tenwarin n Tinduf itxeṣṣa ad duren ɣer Lmeɣrib ma ddaren g tirelli am letnin, am yinni d-iduren da, ɛda ad remden, ad ɣan, ad arin. اللجنة الرابعة ورئيسها. Nessemɣer da i tarbiḥt wis arbɛa d lmendubin n rummat imunen min itemsaren d ijrayem g tenwarin n Tinduf. Nɣin dinni memmi-s n xari, memmi-s n ɛzizi, s uqarṭas, ktin daksen cin 21 twaratin. وابن عمي رميا بالرصاص 21 طلقة. We really now need to move forward. Itxessa ad din yiri unhezz i mad ufekk n umxumbar yeǧǧan. Lmeɣrib iga iṣuraf ɣa dat, lḥalat ruxa tbedder, u inejjem ad ibedd ḥasu yeǧǧan. On the lines of regional autonomy would seem to be possible. Anegraw-a g wass-ines wis tnayen zi wmi yessenta, yinni gis iṭṭfen awar wekkden marra x txezrat n tmurt-nneɣ g ufekki n ḥasu yeǧǧan x ṣṣeḥra-ines. Ad nmutti ɣer lḥalt ul ihennan g tmazirt n Surya, g mi isul ikker umsexla axatar inger imsellḥen iḍfaren i ttanḍim neɣ d tajmaɛt n ddawla lislamiya d lɛesker n tmizar. Lɛesker n tmazirt n Mirikan inna mas sulen imsellḥen lakrad sersen afus xef temdint n Kobani. Izd ttanḍim n ddawla lislamiya la ttinin mas al dɣi isers ttanḍim n ddawla lislamiya afus xef ugar n ttulut seg temdint n Kobani, nna d yusan g lḥudud inger Surya d Turkiya. Izid leḥsab n imtin nna d uǧan sin n hejjamat ittugen s umseḍfar g temnaḍt neɣ g lɛaṣima n tmazirt n Lyaman Ṣanɛa d lmuḥafaḍa n Ḥadramawt nna d yusan g tazga tafasit n Lyaman. G mmutin assennaṭ 77 n yiǧ g hejjam ittugen jaj n ict n tejmaɛt n teqbilt n lḥutiyin. Amcis ittunɣa 30 n uɛeskri n Lyaman, ttursen 10 yaḍnin g uḍiqs wis sin ittugen ṭṭerf n ict lqecla taɛeskrit nna d yusan g temnaḍt tafasit n Lyaman, al dɣi ur ttwassen temnaḍt illan ḍart n hejjamat ad. Ida xef win isxuṣan tamsumat n tgin tmizar n umaḍal ḥma ad beddin mnid i iɣenca n Ibula, isdiddin ṣṣaḥt n imezdaɣ, twekked lwizara n ssiyasa n berra n tmazirt n Briṭanya, tenna mas amezduɣ n Briṭanya immuten assennaṭ g Maqdunya ul immut s iɣenca n Ibula. Da hat tenna mas inebdaden n lwizara gan cigan n tzemmar nna s mi tweṣṣa lmunḍama n ṣṣaḥt tamaḍlant, qqnen lutil g mi immut umezduɣ ad, amcis gan lɛessa xef wi s d-yufa lḥal zdɣen g lutil ad. Gila la yetturaja ad ttuḥḍun imezdaɣ n Briṭanya d-iɛayden seg tmizar g mi illa iɣenca yad, s tikt s umata g tmazirt n Liberya d Sierra Leone d tmazirt n Ɣinya. Ḍart ma ɣa d-ɛayden g sfert nsen, iddan ad iḍbiben ad asen-ssezrin g usafraw n ṭṭyarat. Seg inɣmisen n tmizar n berra nit, tiwi Malala Yousafzai igan seg tmazirt n Pakistan, tiwi tarzift n Nobel. Malala Yousafzai tekkatin tettwawt s rrṣaṣ n tejmaɛt n Ṭaliban, ɣir-s g lɛemr-nnes 17 n useggas. Tga cigan n temsuman ḥma ad tesɛawn tessisin s waddur n uselmed n terbatin g tmazirt n Pakistan. Tarzift ad n Nobel tiwi-tt s umnaṣaf d Kailash Satyarthi igan seg tmazirt n Lhind, lɛemr-nnes 60 n useggas, ikkatin yamu g cigan n twadiwin d lmuḍaharat n uɛyib xef usexdem ittugen i icirran imẓan. Ad nɛayd ɣer jaj n tmazirt-nneɣ, iɛlem usinag neɣ d lmerṣad neɣ d lmeɛhad anamur ljiyufizyai iḍfaren i lmerkez anamur n tmerziwat n lɛilm g tmazirt, inna mas irjuji neɣ d iḥerrek wacal s lǧehd neɣ d lqiyas n 3,6 xef lɛebara n Richter, xef tasaɛt n 6 d 53 n ddqiqt g liqlim n Lḥusima. Aya d agilla usinag ikkatin iɛlem, inna mas irjuji wacal g lǧamaɛa n Ayt Qamra nit g Lḥusima s lǧehd n 3,8 n ddaraja xef lɛebara n Richter. Ddaw n tmatart addur n tmeṭṭuṭ g usegmi n tmazirt, tesɣim lwizara n ṣṣniɛt taqburt d tdamsa d tudert d umyawaz s lemsibt n wass anamur ittwasxuṣṣan i tmeṭṭut, tga ij n lḥafl d ugraw g mi tbedd xef cigan n twuriwin nna tga tmeṭṭut. Lemsibt igan tenna g mi tmucin cigan n ccahadat n usemɣer i temɣarin ɣer mi yella waddur axatar g uzayed ɣer dat, s umata s ṣṣniɛt taqburt g tmazirt. Ad nqqim nit d waddur n temɣarin, nmutti ɣer temdint n Ṣṣwira. Tettwassen ṣṣniɛt n lfeḍḍa neɣ d nnqert d isekkin n lɛinayt n tgin temɣarin. Tettwassen seg zik lḥal la tgin ɣas irgzen, maca tamdint n Ṣṣwira aɣul twetmin la tgin nnuɛ ad n lḥerft. Ay d ɣa neḍfar d reportage nna ax-tsujed Zineb Lajbali. Ṣṣyaɣa n lḥuli d lmujawharat, ta zeg ṣnayeɛ n ufus ittwassen zzay-s tendint n Ṣṣwira, qa iyar-a tuɣa xeddmen day-s iryazen waha, maca di tineggura-ya qa timɣarin ixḍant ma ad xedment ura nint g iyar-a, u lmital ak Sumiya Ucaṭer, i daneɣ ɣa tesseccan mayemmi tixḍar ma ad texdem g iyar-a. اخترت أنا هذا المجال لأنه معروفة بمدينة الصويرة. Nec ixḍaɣ ma ad xedmeɣ g iyar-a, rami twassen tendint n Ṣṣwira s ṣṣenɛet-a, d rami ixeddem g iyar-a baba d marra familya inu, uma nec tɛejb-ayi ṣṣenɛet n ufus. الدريات تيتعلموا عندنا هنايا، والدرية اللي مثلا Tiḥudrin ixeddment akidneɣ rami wwḍent mercent, kemmrent ṣṣenɛet-a g tudrin-nsent. U tin nɣni qqiment xeddment akidneɣ di lmeḥellat, u qa am iryazen am timɣarin xeddmen mliḥ g iyar-a. في فرق كثير اللي غادي تلقى بالنسبة للدرية ولا الدري. U am rebda qa timɣarin sseccnent belli zemmant ma ad xedment g marra iyaren am nint am iryazen, qa iwḍent ḥeqqent nnajaḥ iṣebḥan g iyar-a n ṣṣyaɣa n lḥuli. Awwel xṭra ad d-uckant tferxin ra ad nteɛllam, ur d ax tilli tẓrit ɣid, acku kkant-tt-inn ɣid tferxin nɛellem-tent, illa ma ixdemn ɣ tgemmi-nnes, illa ma iskern taḥanut-nnes ixdem gis. Aluɣ tiferxin ar tent-nttafa nekkni ufent iferxan ɣ lxedmt, max ur ssin cwiya n tɣeccact. Iyar-a n ṣṣyaɣa n lḥuli d lmujawharat, umi qqan tasiyyaɣt, qa ɣas ij n lhimma tameqqrant, rami ɣas ij n ddawr ameqqran g iyar n tyumi n usari, minzi aṭṭas n imsariyen ra ittasen-d ɣer tendint n Ṣṣwira bac ad ẓan lmentuǧat n ddeg ṣṣwiri. S wiyada itmad usmun n inɣmisen n wass-a s tmaziɣt, nuǧa-kun g lman.